Ipx ka'tte kapwecha'te pehka, naa isa ksxa'w ji'ptha'w aça' pehka, txã ksxa'wpa weçxan, txã'wẽçxa çxhãçxha nuyya' naa yuwete pehka, ayte naa ipx ka'tte pehka kapwecha'te pehka, ji bian ze aça', naa nasa yuwe ji'jas pehka çxhãçxha nu heka, naa ksxa'wwe'sx yak kapwechan, weçxan pehka naa yuwe çxhãçxha nu heka naa kiwete. Wala wechan, ai te ustaw, hiuka biakthaw, pagash te pa. Wala wechan, ai te ustaw, hiuka biakthaw, pagash te pa. Pagash te pa. Formar nuevos promotores para la revitalización de la lengua nasa yuwe. Se dio inicio este mes, 9 de junio, arrancamos con el tema de sociolingüística. Vamos a trabajar ocho módulos de aprendizaje donde las personas que se van a formar salgan con herramientas pedagógicas, no todo, digamos, pedagógicas, pero no con todos los materiales, solamente pedagógicamente de entender para qué y por qué y cómo se debe enseñar una lengua. Na'jĩwe'çki, txã' yuh. Kwe'sx nasasa' kwe'sx yuwe's e'skẽ vxitna yuhna nuskan. Nuskan napa peejimeena'çe' nasa yuwesa'. Yaçkawe'sxtxi txãjũ' papaçxa ne'ta musxka yuwe's kaapiya'jna yuhna nuskan, nuywẽjna, chuh kwena, kaythamena. Txã yurante çxa nasa yuwesaçxa. Jweeiçxa e'skẽ kaavxitna yuhna nuskan aça'. Kwe'sx thẽ'jwe'sx nasa yuwe's peçxkanusa' yuumeeta'çe'. Eka eçx pa'jçxa ne' txãjũ' txã'wẽ pkhyuuya' takhaça' txãjũ' txãawe'sxa' yuumeeta napa. Txã'wẽta pa yuu kwe' neeyũ jĩ'ça'. Queremos que de alguna manera se reflexione también sobre la importancia de un plan para la revitalización y que este sea de alguna manera articulado y coordinado entre todas las fuerzas que hoy están trabajando para la revitalización del nasa yuwe. Qué lindo es quererte por mi pueblo. Nosotros no pretendemos decir tenemos un modelo de cómo hay que hacer las cosas, sino que pretendemos decir es que hay un referente y que el pueblo nasa tiene que construir su propio camino, ¿eh? Que no tiene que imitar al pueblo vasco, ni mucho menos, ni a otro pueblo. Tiene que construir su propia senda desde su cosmovisión y desde su realidad diaria. Wala weçxa.